Kagri, kakue, gange, gagri. Gura hale duri fori aiyídde añára kaji, ya funidde kagri, gagri. Iín to ki nobuzir? Hár, onora cúru turi céc foijjonto só bidiyo. Assalamu alaikum. Añáráttu asé Bormis atteng túa bicí búlo. Kiyólla búlo de héen hoilé añára Rekkain atteng oddó Borma atteng oré de asé kúi kra gorí nofari. Hétolla bóli añáráttu Bormis hotá hobaccót, Mok hotá hobaccót ma de asé becá bicí búlo. Aziya de asé híinoré añára saiyum. Ziín néki añárár ákera ókkol asé, kaji, kakui, híin asé, híinoré de asé Bormisot keéngorí foré, ar de asé Rekkain attengor mazé keéngorí foré. Híinoré de asé aziya onor cámmettú daháiyum dhairek. Hár bidiyuwa cúru gorí. Sali caba alon sugo, ngono deni bi ákera sungci sungnugo peboi baho. Ekkón zibá néki onoráre bidiyo dahár, e bidiyo óiye de Rekkain attengor mazé, Rekkain attengor mazé ákeraré keéngorí foribóu de onorá cúndor gorí fúniba. Cuka kudógale cubrámi, háfre sumre láo. Kagri, kakue, gange, gagri, nga, calung, caling, jague, jabrancue, nya, taslangki, thawaimbe, añára gura hale foittán de kaji. Hár zibon fori aiccí de kaji, eçé zibá néki fún gorí forar híba forar de kagri. Dadue, híba óiye de Rekkain atteng. Nangi, pajo, thawaintho, badekhe, añára foijjílam de gaji. Ma, ekkón ya, híba forar de gagri. La, wa, sa, ha, lagri, a. Ija feteng roma, bi ákera sungci sungnu. Benjon borno, 33 ti Bangla ma. Bangla la prolo ucuge, cuka aran háfre cubrámi. Kagri, kakue, gange, gagri, nga, calung, caling, jague, jabrancue, nya, taslangki, thawaimbe, darengó, darimho, nagri, thawaimbung, thaceñthung, dadue, daukyo, nangi, pajo, thawaintho, badekhe, bagung, ma, ya, ra, la, wa, sa, ha, lagri foijje, untu kajire kagri foijje, zibá néki kaji atteng no niyala de, kagri. Gri atteng, zibá néki ji asé íbaré de asé gri niyala de. Gange, gagri, zibá néki gaji asé íbaré ki niyala de, gagri. Caling, jague, jabrancue, nya. Taslangki, thawaimbe, darengó, darimho, nagri, thawaimbung, thaceñthung, dadue, daukyo, nangi, pajo, thawaintho, badekhe, bagung, ma, ya, ra, la, sa, zibá néki ar uggwá gaji asé íbaré gagri. A. Alhamdulillah, forok dekkóne Bormis báca loiyaré, zibá néki de bi ákera Moga báca loiyaré. Añára ze eçé ziín néki fuaindóre cíki héçe de asé añárattu de ulda fulda ói zagói. Kiyólla héen hoilé eçé ziín néki Bormis ókkol fora, memaza ókkol fora, beci sáiye de asé Rekkain atteng loiyaré fora. Rekkain atteng loiyaré zudi forar de héen hoilé, ziín néki biye ákera asé, ínoré keéngorí fuaindóre atteng túa loiyaré dahá foribóu de, aññí súde hé musassun loiyaré e bidiyo wa de asé onorár cámmettú ainní de.